कईं हुयो, कईं हुयो? फटाको फूट्यो बाहर। बम। आज तो दिवाली है। दिवाली है कि नहीं? दिवाली यार, दिवाली, चल, चल, चल। बाबूजी, बाबूजी। दे तो भाई नहीं भाई। बाबूजी, बाबूजी, बाबूजी। भारी है यार, आज तो जल्दी उठे। बाबूजी, आज दिवाली है। अच्छा, शुभकामना, खूब खूब खुश रहो। अरे नी नी, बाबूजी, आज दिवाली है। थका भी खुश रहो न बधाई, हजू कईं? अरे यार बाबूजी, ऐसा काम थोड़ी चलेगो। हमारा लत्ता का, अन हमारी मिठाई का, अन फटाका भी तो चावेगा। लो दीदो, कदे लईन दोगा ही? अरे कहाँ से लाऊगा? तमारे यार कईं केणा की जरूरत कईं बेटा। अरे म्हारा लाल ना, तम लईन क्यों ना दूँ? तमारे लईन दूँ, तो केका लईन दूँ, कईं गली वाला ना लईन दूँ? तो बेटा, कईं हूँ जाऊँ फिर इंदौर, तो तमारा सब सामान लियो, है ने? ठीक है बाबूजी, लई आजो। ठीक है। खुश है ने? हाँ। पण चलिया कहाँ बेटा? सुनो से जरा, बैठो, बैठो। अरे बाबूजी, म्हारा और कईं रही गयो? और कईं बाकी है? अरे, अरे, बेटा म्हारा, जई कहाँ रिया तम? ओका पहला एक काम करनो है अपना। काम? अपनो घर है ने बेटा? ए ना, ना, ना। हाँ, यो घर। ये जाला दिखाई? हाँ। इकी सफाई करो। हाँ। अपनी गाड़ी धोई लो और अपने ने भेसिया का ना हो। बाबूजी, ये तो तमारो काम है। म्हारो काम है? म्हारो काम है? हाँ। तो लत्ता फटाका भी हूँच फोड़ लूँ। अरे, अरे, बाबूजी, शांति तो पकड़ो, कहाँ जई रिया यार? ठीक है, कर लांगा दादा, कर लांगा, हम तम लीनो, हम सब कर लांगा। बड़े मियाँ, बड़े मियाँ, छोटे मियाँ सुभान अल्लाह, बड़े मियाँ तो बाबूजी। बाबूजी, हम ना भैंस का साफ कर दिन, घर नहवार दियो। कईं, कईं बोली रियो? ए, ए, भैंस नहवार दिन, घर का साफ कर दियो। अरे हाँ, योज की रियो। गाड़ी भी धोई दी। सवेर का बहुत, अब तम हमारा सामान हमार दे दो बस। फटाका न मिठाई लत्ता फटाफट दो। हमार सब हमार दियो। ए, मौज करो। इतनी सी मिठाई? इतरा सा फटाका? अने आधा लत्ता? एक-एक बुसट। ये लाल गुंतरा सा। बाबूजी, इतरो कम सामान। अच्छी दिवाली बने यार बाबूजी, तम ना मार तो। या कोई दिवाली होय कईं यार, इतरो सो सामान तो कहीं नहीं लो यार, दादा। अरे बेटा म्हारा, कहाँ जई रिया? नाराज नहीं हो जरा, सुनो, सुनो, बात सुनो म्हारी। तो मेरा सामान की दिवाली की बात करो बेटा। अरे कई लोग तो ऐसा है दुनिया में जिनका यो भी मालूम नी कि दिवाली कईं होय है। और म्हारो एक कहणो तमार से कि जो तमारी जिंदगी है, कई लोग ना जिंदगी ऐसी जीवना को सपनो देखा है। भगवान ने जिका जितरो दियो नी, उतरा में खुश रहना सीखो बेटा। समझ गया है बाबूजी, हम ये तुम्हारी बात। हमारे से गलती हुई गी। चलो, ठीक। आई है दिवाली, सुनो जी घर वाली, तेरे कंगने ने दिल धड़- बेन, कितरो काम बाकी है अभी? वो छोरा, आयो, आयो। कईं की री जी? ये दीपक लो, अने मंदिर ना मा, अने अपना होल पर जईन रखो। अरे यार दादा, ये रात का कईं दीपक रखने जवाई है कईं यार? खा रहे यार जी, कैसी बात करे यार? थारो दिमाग खराब है यार जी, तू अनी कसा कसा काम बताए दिवाली को दन आज ने। अमावस है आज, भूतड़ा बैठा होगा। हूँ तो जाई रह्यो। अगर जो नी गया है तो शक्कर पारा और बेसन की चक्की का हाथ भी नी लगान दूंगा, लाकड़ा का ले। अरे जी, तुम कैसी बात करो, शक्कर पारा तो शक्कर पारा, चक्की का भी हाथ नहीं लगान दोगी। दादा, शक्कर पारा न बेसन की चक्की को सवाल है, चलनू ज पड़ेगो, जई रहे हम। हाय रे दिवाली, हाय रे दिवाली। अरे दिवाली, दिवाली गई रे, या दिवालो निकली आयो अपनो। वो कईं चमक मा आऊ? अरे आज है नी अमावस की रात है। अरे मखर से ना भूत ना, तो इनसे भी थोड़ा थोड़ा डर लागे यार। अरे यार, ये जी भी क्या, कईं कईं दिया रखणो इनकी जरूरी है कईं यार। अरे होल कितनी दूर है रे दादा? होल कितनी दूर है? अरे भगवान, थाने यो कईं करियो हमारे साथ यार। नहीं, नहीं, हूँ नी जऊँ भाई काका। देख तो कईं लाल शर्ट दिखाऊ। मत डरा यार। यांज दियो धर दे। अरे मगर डरा मत यार। यहीं मेर पे धर दे यार। अरे, हरे होल को यहाँ से नाम मिलो। अरे भगवान। हाँ। अने अभी ढोर ना भैंस, पड़वा अपनी वास्ते भी सिंग रंगना के कईं लायो कि नी लायो? अरे लायो नी भई, हिड़मची। हिड़मची। हिड़मची लायो नी। लायो? अरे देख, आजकल की औलाद ना कितनी कलाकार, हाथ में फटाको फोड़ दे यार। कईं का कलाकार दादा, इनसे बड़ो थारो भाई कलाकार। अरे तू कईं को कलाकार? कदी बम देख्या तैना? चड्डी तो दोई साथे पेरते सीख्या अपन। अरे कईं बात कर दी यार। और नी तो कईं। बड़ा बड़ा बम फोड़ दूं। ए ले, बम फोड़ दिया, इतना तो बड़ा है। इन्हें देख्या कदी तन बम? यकीन नी है नी? है नी। ला दे बम, अभी फोड़ीन बताऊं हाथ से। तू फोड़ देगो बम? हाँ, बम फोड़ दूंगा। ले, क्यों मजाक करे यार? अरे, इतना बड़ा बड़ा बम फोड़ दिया यार। ले फिर, ले, यो फोड़ीन बता, ले। यो बम? अरे, छोटो बम कई को फोड़, बड़ो बम ला नी। ए, बड़ो बम, ये छोटो तो थार से फूट्यो ही नी। अरे, तू ला तो सही, ला, इससे बड़ो बम होय तो लाइन दे, ला। ए, नी मानतो, नी माने। ले। यो छोटो सो। अरे, अभी फोड़ दूंगा हूँ, यो अभी फोड़ दूंगा। ले चल जला। हाँ, अब आवगा मजा भी। हाँ। ओ। फोड़ दियो कि नी फोड़ दियो, मैंने? देखतो था भाई ना। बहुत बड़ो कलाकार निकल्यो यार, चड्डी तो म्हारे साथे पेरी पर कलाकार बहुत बड़ो निकली गयो यार तू। अरे यो तो कई भी नी है। हाँ। थारो भाई इससे बड़ो कलाकार है। इससे बड़ो कलाकार है? हाँ। नी यार। अब हाथ में धरी ना फोड़ देगो बम। मत फाके यार, देख, वो बड़ो बम दे दियो न फिर मने। तू दे ला। यो डबल आवाज करे। ले। ले जला यार। फोड़ी तो लेगो नी का? हाँ, हाँ, फोड़ दूंगा। देखजे नी तो। देखे थारो भाई कितनो बड़ो कलाकार है। वाह यार, इतनो बड़ो कलाकार। वाह यार, वास्तव में चड्डी मार साथे पेरी पर कलाकार बड़ो जोरदार निकली गयो यार, वास्तव में यार। अरे यो तो कई भी नी। हाँ। थारो भाई अब मुंडा में धरीन फटाको फोड़ोगो। ए, मुंडा में धरीन फटाको फोड़ देगो अब तो? हाँ। मुंडा में धरीन फोड़ोगो। ये हाथ में धरीन फोड़ो तो देख्यो हाथ। ले, फाड़ मुंडो फाड़। मुंडा में धरीन फोड़ ले। देखूं, देखां। जलाऊं? देखजे मुंडा में है। हाँ। देखो, देखो, थारो भाई इतना भी बड़ो कलाकार है नी। ओ गेलो फटाको फोड़ावां, चल डरावां। चल, चल, उका मजा लांगा, हाँ, चल, चल। उठो। वाह, तू नेकड़ा बदले आ तुम्हारा। आओ, पकड़, पानी है। अरे करे लांगा, ओ देवकी यार, इसको करे लांगा। हाँ, हाँ। वो डोकरो सुतो। डोकरो जे? डोकरो जे। लायो नी? आज तो इंदौर को बम बताएगो उको कमाल। ला, हूँ भेड़ूंगा। चल। शांति से। हाँ, हाँ, बिल्कुल। सुनी नी जाए, उठी नी जाए वो। आज तो कोई भी नहीं है गली में यार। मिठाई है, बम है, हाँ, धूम मचाई दूंगा आज तो। आज तो सुतली बम है, राकेट, फुलझड़ी, धूम मचाई दूंगा आज। अरे देखो, देखो, दायरियो। अरे हाँ यार, दादा तो बहुत सारा फटाका यार। चलो रे, चलो, उको लुटाऊंगा। चलो, चलो। भगवान, अच्छी दिवाली मनाई रे। मारा बम फटाका मिठाई सब ले गया। अब कई करूं भगवान, कई बम फोड़ूंगा, मिठाई लाऊंगा रे। गोतू, किसू? ले, पकड़। कितने धरूं? आज तो तेरा भाई गले तक भर के पिएगा। मैं हुए? तेरा महाराज का तो चढ़े ही नी। अब चढ़े तो भूली गया होगा। भूली गया। अरे, ज्यादा नहीं, ज्यादा नहीं पीते हो। हैं? गोतू, आ, किसू? चीयर्स। चीयर्स। ये लोग ना पागल है कई? आज दिवाली मनाई रह्या। हैं? हैप्पी होली, हैप्पी होली, हैप्पी होली, हैप्पी, हैप्पी होली किसू, हैप्पी होली, हैप्पी होली किसू, हैप्पी होली मेरे यार। हैप्पी होली गोतू, गोतू। हैप्पी होली, हैप्पी होली, हैप्पी होली मेरे यार। हैप्पी होली। होली, हैप्पी होली, बाबूजी, हैप्पी होली। होली? हाँ? अरे आज तो दिवाली यार, होली थोड़ी है। किसने बोला? किसू? अरे आज दिवाली है। आज तो दिवाली यार, मेरे को जल्दी यार घर पे। होली है और रंग नहीं लगे तो अरे मके जान दो यार, मारी भैंस जण ली यार, देखो मके जान दो यार। अरे तो इन सालों की तो होली है, लग रही है यार। रंग ही लग अरे आज तो तुमने है ना, आज तो रंग दिया रे तुमने, रंग दिया रे आज तो। अब तो जान दो यार, क्या अब तो जान दो यार। ये कैसे, ये पागल लोग होली नहीं मना रहे? चलो अपन तो चलो पियेंगे, पियेंगे। अरे वाह वाह, राम राम, अरे वाह बेटा ना वाह, अरे वाह वाह, खुश रहो, खुश रहो, अरे वाह वाह, अरे वाह वाह बेटा, वाह वाह वाह, खुश रहो। अरे बस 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 पगलो, अरे बस पगलो, रुलाओगे क्या? बस बस बस। ना, दिवाली कसी कई मनी, कसो चली रियो है? बढ़िया बाबूजी, बढ़िया। अरे वाह। अरे साल भर में तो आओ बेटा ना, कुछ न कुछ तो देना के सगुन को बना यार बेटा, कुछ न कुछ तो देनो पड़ेगो यार बेटा। अरे नी नी, बच्चा ना के कुछ न कुछ तो देनो पड़ेगो यार, अरे कुछ तो देनो पड़ेगो। नी हो बाबूजी, इतना, इतना थोड़ी कई यार। अरे नी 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 बाबूजी। अरे नी यार बाबूजी, इतना अरे नी नी, अरे बेटा चलो, तम जिद करी रिया फिर, तम नी मानी रिया, तो कुछ न कुछ तो लेना पड़ेगा बेटा, कुछ न कुछ तो। अरे नी सगुन का, कुछ न कुछ तो। अरे नी बेटा, तेरे को भी कुछ न कुछ तो सगुन का लेना ही पड़ेगा। वाह बेटा, मजा आया बेटा। अरे वाह। ओ बाबूजी, क्या मजा आई ग्या। अरे बच्चा ना के मिठाई तो दी नी अपन ने। अरे वाह, मिठाई लाओ बच्चा ना सरू। बाबूजी, मिठाई तो बीती गई सवेर की। सवेर का। अच्छा अच्छा, मिठाई। अरे बेटा ना, अरे एक काम करू, काल को हलवो नी फेंक्यो होवे तो वो लिया बच्चा ना के खिलावा। हलवो? वो भी काल को? अरे, अरे देसी घी को बेटा। नी बाबूजी, बस। अरे देसी घी को बेटा, देसी। नी बाबूजी, दे दो। गोविंदा जी, हमारे घर रमवा बाबूजी, रंगोली खेल चलीला जी, हमारे घर रमवा बाबूजी। आप सभी को दिवाली की हार्दिक, हार्दिक शुभकामनाएं। दोस्तों, यदि आप लोगों को वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो वो जरूर करें और नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन जरूर दबाएं। और प्लीज़ दोस्तों, वीडियो को शेयर जरूर करें। बहुत